আসসালামু আলাইকুম। সকলরে অনেক অনেক ধন্যবাদ দিরাম। যারা যারা ভিডিও দেখরা, অসংখ্য ধন্যবাদ গিয়া। আশা করি আপনারার ভিডিও আমি ফুল ওয়াচ করি দেখরাম, যারার যারার দেখি গিয়া। আজকে একটা খানি রেসিপি আমার গিয়া, রেসিপিও নায়, আমি খাইবার লাগিও বানাইছি। সকলে বানাইয়া খাইন গিয়া, আমিও মাঝে মাঝে বানাইয়া খাই। তে আজকে কই বুলে হয়তো শেয়ার করি, আপনারার গেছে বালা লাগতো পারে গিয়া। তাই শুকনা উরি বিচি লাগবো আমার, বয়েল রাইস, চাইরটা পিয়াইজ, আধা কাপ তেল, আর লাগবো আমার গিয়া চাইর পাঁচটা শুকনা মরিচ। তো পয়লা আমি শুকনা শিমর বিচিরে বালা করি একটা হান্ডির মাঝে বাজিছি গিয়া। বাজা পরে পানি দিয়া, বেশ করি পানি দিয়া বয়েল বুয়াই দিছি গিয়া, বিচিগুলা সিদ্ধ অউক গিয়া। আর উনার চাউলরেও থুড়া থুড়া করিয়া আমি পানর মাঝে বাজিছি, কেনে একলগে সকল চাউল বাজলে বাজা অইতো নায়, জ্বলি যিবো গিয়া। থুড়া থুড়া করি বাইজ দিয়া, বেশ করি পানি দিয়া বাতর লাখান একটা হান্ডির মাঝে বুয়াই দিছি। তে বাত যেলা নরম অয়, ইলা নরম করতাম না, কিছু জড়জড়া রাখমু গিয়া। আর উনো অইয়া হাললে গিয়া একটা ক্যালেন্ডারর মাঝে সকল পানি ড্রেন করিলুম, ফালাই দিমু আকি গিয়া। বিচিরেও একটা ক্যালেন্ডারর মাঝে লইয়া পানি ফালাইয়া রাখি দিমু। দিমু আমার আধা কাপ তেল যেনে হান্ডির মাঝে দিয়া আমার মরিচগুলো বাজিলিমু পয়লা গিয়া। মরিচ বাজা অইয়া হাললে মরিচ তুলিয়া সমান তেলর মাঝে চাইরোটা পিয়াইজ দিলাইমু, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম কইয়া। আর পিয়াইজ দেওয়া পরে দিমু গিয়া 1 চামচ লবণ গিয়া, বড় চামচে দিমু, চা'র চামচে নায় গিয়া, অনেক চাউল আর অনেক বিচি গিয়া, লবণ বেশি লাগবো গিয়া। বালা করি পিয়াইজরেও বিরান করমু, বিরান করা পরে গিয়া দিমু টেবুল স্পুনে গিয়া 4 চিফ কারি পাউডার আর 1 চিফ হলদির পাউডার গিয়া। দিয়া ইয়ে মশলারে বালা করি বিরান করমু গিয়া, কষাইমু গিয়া পিয়াইজরে আর মশলারে। কিছু স্লো গ্যাসে তো রাখি, এখন গিয়া আমার বিচি চুলানিত যাইমু গিয়া আস্তে আস্তে, পরে আইয়া দেখমু মশলা কিতা অইছে। আর বিচি চুলাইয়া দইয়া বিচিরেও এড করিলিমু গিয়া। আশা করি আপনার গেছে বালা লাগবো গিয়া। বালা লাগলে তো দেখবা গিয়া, লাইক শেয়ার করবা গিয়া। অনেক খুশি আছি গিয়া। আমিও যারার ভিডিও দেখরাম, ফুল ওয়াচ কররাম গিয়া। কাইলও দুই তিনজন মাইনষে কইছইন, "বন্ধু বানাও আফা।" পরে আমি বন্ধু বানাইছি, এখন আজকে দেখি গেছইন গি কাইটা। কেনে কইন গো বইন অকল গিয়া বন্ধু বানাও গিয়া আর কাটি দেও? আমি এখন বন্ধু বানাইতামও চাই না, কাটতামও চাইরাম না গিয়া। যারার ভিডিও খালি বালা লাগের আমি দেখরামও গিয়া, দেখমুও গিয়া। এখন আমার বিচিও চুলানি অইগেছে গিয়া, দইয়া আমি আস্তে আস্তে, আমার মশলাও বিরান অইগেছে, মশলার মাঝে এড করিলিছি গিয়া। এখন বালা করি লাড়িয়া বিচিরেও বিরান করমু কিছু সময়। আর বিচি যে সময় বালা করি বিরান অইযিবো গিয়া, তে আমার যেনে চাউলও রাখছি ক্যালেন্ডারও লইয়া, উনার চাউল যেনে ভাত রান্ধিয়া থইছি, ছাড়ি দিমু আস্তে আস্তে গিয়া। মায়ের কান্দন যাবত জীবন, দুই চাইর মাস বোনের কান্দন রে। ওরে ঘরের পরি বাইরের কান্দন, কয়েকদিন পর থাকে না। দুঃখের দরদি আমার জনম দুঃখী মা। গর্ভধারিণী মা, জনম দুঃখিনী মা, দুঃখের দরদি আমার জনম দুঃখী মা। মায়ের কান্দন জীবন যাবত, দুই চাইর মাস বোনের কান্দন রে। ঘরের পরি বাইরের কান্দন কয়েক দিন পর থাকে না। দুঃখের দরদি আমার জনম দুঃখী মা। আলহামদুলিল্লাহ, আমার নকুল বাজিও অইগেছে, বিরান অইগেছে। একটা গানও কই দিছি গিয়া বাজির লগে লগে। অনেক সুন্দর অইছে বাজি, নকুল বিরানটা গিয়া কইরাম বাজি। দিলাইছি বাখর পাতা, বাখর পাতা দিয়া বালা করি লাড়িয়া কিছু সময় লাগি স্লো গ্যাসে গুরিয়া রাখি দিমু, পরে আবার লাড়িয়া লামাইলিমু গিয়া। অনেক জড়জড়া অইছে, আশা করি সকলর গেছেও বালা লাগবো। কেউ মাইন্ড করইন না জানো গিয়া, থুড়া থুড়া গান কই, কেউর মনর মাঝে অনেক দুখ আছে, কেউ মা হারাইছি, কেউ বাপ হারাইছি, তাই মনর দুঃখেও কুনু সময় গান গাই গিয়া। ধন্যবাদ সকলরে। দেখবা গিয়া, বালা লাগলে কইবা কিলা অইছে, আপনারাও বানাইয়া খাইবা গিয়া। অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই সবাইরে গিয়া।